Niin. Ota nyt vähän. De vai, niin mii leat Twitch. Ja. Ja dieppe mus lea borre. Ferten jáddadit. Inge eahcet die jáddadit diende. Na iskamin lean doaibmá go visot nugo galgá. Vuosttaš geardde go mun streamen, joo. Vuosttaš geardde go mun streamen golmma báikái seamma áigge, YouTubei, Facebookii ja Twitchii. Ferten geahčastit YouTuben lea goppe. Na mii diehtá visot doaibmá go malggan. Joo. Katso nyt, pojat. Na de gal. Ja dat lea vissa ortnegis, joo. Na de gal. Nie, dá mun lean. Dat doaibmá sihke. De mun jáddadan visot láhte. Okta, guokte, golbma. Duosttan go mun jáddadit diŋggaid dáppe. Nie. De. Ojá, na de gal. De mun gal dahkan ná de. Beasan borrat mu banána. Beasan borrat mu banána dan botta. Mus lea gal dahkan nai. Muhto ii leat dušše Twitch. Mun vel gillen pizza. Visot. Na mii de geahččat got mis manná dáppe. Mun in dás speallan guhkes áigái. Oj, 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 dulna. Veahá ge. Juo, vel. Mii geahčastit gos mun lean. Siirrut dahje čádiin hirt. Ii mun dál. Nie. Nie, nie. Just. Aga dan juolin julga. Na de gal. Just, mus galgá okta biila leahkit dáppe, gos dat lea. Mun gal in dieđe gosa mun lean guođđán mu Jeepa. Mus lea Jeepa leamaš nakti dolin. Mun in muitte gosa mun lean guođđán dan. Nie. Dása mun lean nakti guođđán dan. Die lea mu lástabiila, stuorra lástabiila. Nie, geahččat gosa min galgat. Mannat geahččat, dál lea dat speallamáilmmi guođege ain. Dá lea Esso, duo lea Circle K. Ii go leat leage. Dá lea Esso, duo lea Circle K. Geahččat maid sáhttá dahkat. Makkár dat? Dieđusge somá viežžat mu Ii mana dieppe. Ii leat mana luodda dieppe. Juo. Geahččat julget, beassat go min doppe bajás. Okei. Orru go lea neliveto nyt. Mun in muitte got dat galgá kámera ordnet. Mii dahkat uiste. Die lea, nie. Dá mii salama simulator. Beassat go min dáiguhttá dat? Oj, oj. Ja guosa min gal njeaidit. Ii go dáppe galgan dat mahkáš dat luodda leahkit just. Nie, beassá dál dien ovtta soagi badjel. Ja mii gal juo beassat duohko. Nie, ii go dáppe luodda. Ai die, duo lea dat, mun ges suhtten, duokko vuolgá gal luodda. Ja mii gal ollet dasa heit. Twitch Pulsevoi, duos dáidá leahkit, ii go dál crossplay ja dat SnowRunner. Iige dohko diskanda. Nie. Ja de muitit mii lei just V. Makkár mu vinša bidjat duosa, eai min vuodjit. Nie. Beassá dákko bajás. Nie. Vinša, gaffateippi ja Petzl-lámpu, sápmelačča buoremus ustit. Ja lihttego sápmelaš goassege birgen vinšša haga. Dá manná, dá lea luodda, iská dáppe. Orru gal ahte go lea Vazáža ja Sohppara gaskkan dat luodda leahkime, sullii seammalágan. Seamma seavdnjat. Ja heittot. Dál lea vinša bidjat duosa. Okei. Dolen. Dál maid minuvtta veahá spella, vai nu guhká go ii spella, mun in riekta muitte got dat galgá dahkat. Gal rieppu darvánii. Hää? Nu galgá jullego dahkat, mun lean oahppan. Árvvi lea sámi máhttu. Jos darvána galgá jullego nu dahkat. Dolen. De mun in dieđe, doaibmá go mu čátta ollenge. Ja go ii oktage čále, mun in dieđe. Mun in dieđe ollenge makkár dat lea. Gos lea die? Ai, dohko biccá die. Muhto mii gal vuodjit diekko. Ja min luoitit, nie, oažžut veahá leavttu, min luoitit. Čágá gal dat gearggas, de gal. Die lea go nu heittot Sohppar-Vazáš-luodda. Die lea mahkáš juoga, muhto mii lea, dan mun in dieđe, min iskat. Dat dieppe. Min dahkat ná de. Mun das mannan áigge veahá rievdadit. Gal váivi geahččat go nu seavdnjat. Nie. De. Ja gal čuvgii máilbmi. Mannan dál geahččat málle. Árvidan dál álgá Vuolle-Sohpparii. Mii dál die lea? Ii čága dies. Ja mii soba dán biili. Mun mahkáš in muitte gosa mun lean dan mu Jeepa dahkan. Gosa dolin mun lean dan guođđán. Mun dat ii čáhkan garáša sisa. Ja mun in vel dieđe got dat son nuppi biilla garášii. Ja dat go vástidit. Nu buorre eahket, Pulsevoi. Ferten vel dan iskat. Mun in dieđe doaibmá chat-systema. Nugo mun streamen dan máŋgga báikái. Die lea. Dieđus ii doaimma chat-systema go mun lean čiehkan dan. Got dat mun čiehkan rievdadit. Ai, vissa lehsät, just. Ja leat munnje čállán ja vástidan. Mun in leat mahkáš dál oaidnán dien. Jaha. Ferten mii dahkat dan. Mii doppe gulli sarvat. Veahá sirdit, muhto na veahá sirdit diŋggaid. Dulana. Vuordde, beassá veahá muhtun ordnet. Mus váinna guovtti dihtorista. Gosa šaddan dále? Mun doppe šaddan, nie. Nie. Nie, mus váinna guovtti dihtorista homma. Muhto na guovtti dihtora gaskaneaset lonohallat dan. Nie. Mannat dál geahččat mii lea hoidit dalat. Ja stánddi. Gal mu ii de garvve stánddi. Ja várra mol njealjejuvllat go vuodján ahte ii galgga njuolga stándda vuodjit. Dá lea loddi sorre, min geahččat. Herranit. Mun galggan duođai iskat, mii dál lei. Ja gea, just duo. Joo, joo. Die lei juogalágan. Mun dál duo loddi, mun girdilii duo. Ii mun lean vissa Hunter spellamin just dál, mun in sáhte lottiid báhčit. Okei. Ean goit darvánan stánžái njealljejuvllagiin. Dego diehtá gokko stánži ja garvá. Ges dál dego galgá gurut bealde luoitit. Oi. Ja ges guossa. Guossa ges šaddan ovdii. Mii vuoi njuolga stánžái, min garvit. Ean goit darvánan stánžái, ahte mun dieđán gokko galgá garvit. Die, eahkama galgen. Magnus, dá manná iskat veahá hárjehallat, veahá geahččalit muitit got lea speallat. Nie. Eaba gal, duol na. Dieđát go ahte sápmelaš ii livčče birgen vinšša haga. Mun jáhkán ii livčče nu ovdánan sámi servodat jus mis ii livčče vinša. Lea seamma Petzl-lámppa, gaffateaippa haga min gal ii livčče vel birgen. Geahča diel makkár. Hei. Gea. Duol na. Die, mii livččiimet galgan suoládit. Mus ii ges darjabahá boni manná heŋget dasa maŋŋái. Hommá. Die livččii fiinnis leamašan suoládit. Nie. Geahččat makkár hommáid dat sáhttá munnje addit. Ii gal dan hommá mii galgat dahkat. Go min duohko beassá, nu. Recover, nie, de manná njuolga garášii. Ferten gávdnat dan mu jiippa. Dat lea, mun in dieđe gos dat lea jiipa. Dál ge. Gos dat lea, dál North Port, North, Mountain River. Galgá dáppe leat mu jiipa. Go min beassá dohko. Nie. De. Hä? Duol na. Duol na, juo. Gos min dáppe? Diel lea min, dies, juo. Muhto diel lea min dán bidjat. Nie, duol, duon, nie. De manná fas dohko. Ja de mii viežžat mu trykki. Nie. Dego. Makkár dáppe olggobealde lea dat mu jiipa? Ii. Gosa mun lean dan guođđán? Hä? Mun muittán dáppe ledjen maŋimus dan jiippain vuojašeame. Lea go dál? Ii. Gos dat lea mu jiipa? Mun in šat muitte gos mun ledjen maŋimus speallamin dan jiippain. Ja. De mii dat fas nie dahkat. Vai mii dan gávdnat jiippa ovdal go joatkán. Nie. Ja geahččalit dáppe. Orun muitime, min manaimet dáppe oktii. Sai he molmu ja min Sohppar gillái. Diel lea ge. Dat mu jiipa. Dat mu mönke, njealljejuvllat mönke. Min geahččat mii dáppe galgá makkár barggu dahkat. Juste manaimet dološ muittuide, nu lea ge. Dain lea dáppe jiipa. Juste buorre. De mii fas dahkat nie, min bidjat dan mu. Ja. De mii dáppe de mannat. Vuolgit min diehko. Maŋŋel jiippain hui buorre robba sa vuodjit. Mountain River. Dál maŋŋel, lea ge dál. Mun in dieppe goassege leamašan. Duol na. Ja diehko mun in beasa. Beasan go mun diehko? Mii mannat doppe geahččamin. Ruošša guvlui manná iskame. DLC-biila dál lea, mun oastán, duohta ruđain oastán dán biilla. Nie, dá min Ruoššas. Veahá galggan ruovttu. Manná dán geahčasteame. Semeantta makkár diehko doalvut juosat. Duohko. Ale makkár semeantta. Dál mii gáppeleakkár. Diel lea duohko. Ja. Manná die, viežžat dien. Nie. Gos dihte vuolle. Duoppe. Nie. Dát veahá go ruovttuguovllus, go ruški ollen, muhto muittuha veahá. Ja dás sáhttá leat Njearvvá gili, orru gal dát leahkime juo. Manná geahččamin juo, láidá lea jeaggi leahkit doppe Njearvvá birra, árvvá mii ja Njearvá. Ja mun degen, ja dohko min galgat. Juo. Na vuodje dága, min gal njuolga stánžái goit njuiket. Manná iskame dáppe, mii dáppe lea. Mun jáhkán mun vissa ođđa vinšša oastán juste. Gea go njuikii. Gullui go čurhani. Ii. Muhto mun dagan diesa, mun dagan nu. Ahte mun vuolggán álgit ođđasit. No maid dahká. Maid mun ledjen muitaleame? Mun ledjen muitaleame ahte dál lea Njearvvá gili. Ja go Njearvvás vuolgá dohko veahá nuorttas, de oainnat Gárasavvona guvlui lea dakkár jeakkit leahkit. Ja vuoi dát dál go eai easka vuhtto soames vuodján dáikko, vuoi dát diel dál lea Njearvá. Njearvá, dat lea dat elljusspår, dat gos lávii čuoigat. Lea dat diekkár galba nai. Ja lea ge biila mas lea neliveto álo alde. Gosa diet manná? Diet luodda. Ja gal mii sáhttá njuolga, njuolga ruopmái. Ja lea ge Njearvá doaimmi gaskkan, lea ge čuollan muoraid ge. Juste goappi. Ii mii gal njuolga diehtit, min álggii oppesa. Dál lea ge juo tráktoriin vuodján, dat lei doppe murret. Dat láddi lei tráktoriin go vuojašii doppe meahcis, ii gal leat tráktorluodda min guorrat oaidnit goappos dat manná. Lea ge mii ge dál bargan go dušše murren. De lea soames Gárreoaivvis vuodján lástabiilla guođđán dohko. Lei. Nu láve muhtumin dáhpáhuvvat doppe min guovlluin. Geahča. Manná goit gal mii dien geassit. Veahkehit dan, gii dat sáhttá leahkit. Oaidnit nagoda go mu mönke geassit. Ii. Dat ii nagot. Ii mii gal njuolga vuos diehtit. Ii mii gal diehtit, soaitá dies dat olmmái doppe čohkkámin. Dat lei bistán nahkáriid čuoggásan. Vuollánan. Ja veahá válddii dan dálkasa, vuolgán, lástabiillain vuolgán Suoma Gárasavvona pubbii. Jus dat dieđusge gal njuolga juo. Dohko 500 mehtera vel. Ja dat loahppa Čeapmerasa alde lea. Ja Čeapmeras gal, muhto lea go várri diet mii Čeapmerasa bálddas, mas dat antenna. Gea, diel lea nai soames, dat lea nu ollu hirbmat lágan feasttat dáppe leamašan. Dat lea visot sarvabivddu áigge, lávejit juhkat ja bivdit sarvvaid. Ja nai soames čuoggásan diesa. Hiace, ja orru leahkime Hiace. Ja ferte leahkime boazosápmelaš mas Hiace vel. Eai go ieža vuojaš Hiacein go boazosápmelaš ge. Hirbmat fiinna Hiacein, dat lea njuiken dohko. Na goit gal de min dan Hiace geassit doppe bajás. Gea. Juo. Gosa min galgá doalvut Hiace? Mii fertet nie dahkat, mii fertet duosa ge. Duonnan. Nie. De. Duol dan deaddin verra. Nie. Ja gal doppe dakkár siste. Nai, dat oaččui min dan Hiace sáppela jeakkis bajás. Muhto láve goappi visot, de min guovlluin láve helikopteriin nu girddašit. Poliisa láve girddašit helikopteriin sarvabivddu áigge. Sarvabivddu áigge. Ahte oaidná leage. Dalle lea maid muhtin sarvabivdi ja lea ballan. Ain dálá áigge sápmelaččat ballet poliissain. Dárbbaš mihkke bahás bargan, ain vigihis olbmot ballet poliissain. Poliissain ballan ja vuodján jeaggái. Gii son diehtá. Maid dat mun galggan dáinna dahkat. Mun galggan buktit, doalvut juosat. Ja dies vel láibi dievva biila. Gii diehtá, sáhttá leahkit mii láibun vel. Gal gávpái doalvut láibbi. De muhto leigo dat Láttevári handlarii vai leigo Gárasavvona handlarii galgá láibbi doalvut, muhto guđđen poliisahelikoptera dat jeaggái, vuoi de viehkalit. De lei galgan álgit min servodat dutkat, lei galgan dutkat gos dat poliisaballu boahtá. Go vigihis olbmot lávejit nu ballat poliissain. Gata sale, gata spáhan juolgga. Na lehpet. De mii gal fertet, dat min gal geassádit dies jeakkis eret, min gal juolggan duohko, mii galgat duon vári nala mannat. Gosa muitte bahán dán vári namage. Ja sa oainnát, diet mii go orru Guovdageainnus. Min mannat geahččat Eniro, main de Google Maps, ne galgat geahččat. Ja de go orru Guovdageainnus, vajálduhttá juste váriid. Luspavárri, dál. Dás dat lea han dán, dohko min galgat. Diet lea nu diel čeapmelaš. Dál Luspavárri, juste. Vel, doppe. Dohko min leat mannamin, beassat dál jeakki rastá. Dál leat vel vuos čuollan dat ládjet. Dearve, vel geargá nohkat bensiidna ovdal go olle dohko Luspavárrái. Áhčči, go dat lea čuollan dá, maid go mun leamašan. Dál dat oainnát koronaáiggi, mun in dien Ađevuomi oarjelis mun in leamašan. Mun jahkái leamašan Ađevuomi oarjelis. Áhčči dat lea ge šaddan doppe. Diet lea nu sarvabivdodoardna. Geat lávejit Luspaváris čohkkát, mun in dieđe. Soaitá dalle ieža dihtet. Gii lea ge dás interneahtas, dat muitalit geat doppe bivdet. De min olliimet Luspavárrái. Min geahčastit makkár dat lea. Gal dat lea vel fiinnas goit. Ja mun gal muittán Luspavári, de lea stuorra jávri álo Luspavári vuolde. Mun, doppe lea mat dat Sallamasjávri, muhto gal lea veahá oarjelis, dat lea lahka Luspavári gal. Joo, min geahčastit vel veahá, mii dat gávdnojit dáppe. Joo. Dál dat lea, dat ferte leahkit Sallamasjávri, joo. Min geahččat mii dalle, maid dat meinet mun galggan dál dahkat. Die lea sahá. Ađevuomi sahá lea die. Ađevuomis go vuolgá dohko Sohppar guvlui lea sahá, min die lea. Min geahčastit maid dat háliidit, galggan, sáhtángo mun dán iskat, in. Na duot. Mii die lea. Die. Oi ja ge, juste. Die lea min láibebiila, min galgat geassit dohko. Dál Láttevári handlara gávpi lea. Ja mii mannat viežžat. Dát gal vel buorre luodda leahkime. Gal mun gal bessen vel bures. Nu min dahkat ge. Viežžat ollu Hiace. Gullii návddit eai ollu vuom. Jáhkán mun lean spiella. Duoran go, he? Jáhkán duora dál go návddit ollu vuom, bidjat iežat áigái. Nie. Ja mun jáhkán duođai dalle. Leimmet go bidjat ge diekka. Ná, oaidnit dan. Go livččii rádio vel, mii sáhttit bidjat ala. Dat mis gal livččii. Vuorddát veahá, mii bisánit, mii ordnet rádio. Bidjat rádio spiellat. Ai, mii gullat Juffá. Juffá, mii guldalit, he? Go vel muittán Fearánasa. Bidjat min luođi. Ii mis rádio nalde. Sáhttit dalle, nie mii galgat mannat duo Hiace viežžat, diekkár lei Hiace vuodján dohko dolvon. Geahča, viežžat jus hálat. Go juo aktii lea oastán, lea aktii máksán, ii ge mávsse mihkkege viežžat fas ođđa. Mun in dieđe áigut, mii dan julget. Dul. Jáhkán, veadjágo mii nagodat geassit dohko. De min fertet fas nie. Oi, no go mii speažžalit mihkke. Vai dál lea ge min bálddas, jahá. Nie, de mii fertet dál lávas bidjat, nie. Mun dieđán, mo lea nu lahka. Nie. Dahká, dat ádjánii vel guhká, muhto de, jáhkán go mii beassat áigut veahá deabbelii, na. De veahá leat, okei. Máhtángo vuodjit de biilla? Ii. Mun manan veahá lagabui. Nie. Ii mana. Dá mii gal geassit dohko. Láttevári handlarii min Hiace. Okei. Darvánii geađggi duohkái, hä? Juo. Ii meahta ná dahkat. Nie. Die mun hálan govvet. Nie, oaidná, mii gal sáhttit nie. Ii. Vuorddit, mun juo gorvvui, mun sáhtán govvet. Mun hálan govvet ala. Dá mun gal hálan govvet. Gos dat die lea. Cahkki, ja lei alde leahkimin, aha. Min geahččat. Juo, de mun deaddilin julggiin. Nie. Gal mun govven, mun jáhkán doppe veahá buorebut go mun lean doppe. Mun geahčastan gal goit go mun galggan vuodjit. Mun galggan dál Láttevárrái, ahte Láttevárrái. No, de lea eará mas de mun galggan julget dál ge, dál vuodjit. Dál go mii julget, dál oaidná jeaggi mus dánddi. Nie, de bars be goike böđe. Ja. Dás mun gal vel bessen. Oi, oi. Mun gullon Látteváris nohkan láibi, dohko fertet doalvut dal. Gii dat vel vuodján dan Hiace jeaggái. Oi, no go álgen. In mun Juhá, ii muhto oidno go fáppa mihkkege. Dá mun oainnán, mun galggan vuodjit dál okta várri, mannat mun Luspavárrái, Ađevuomi veahá oarjelis. Mun galggan mannat geahččamis, leage hirbmat lágan sarvadoardna. Ai. Mun lahka bisánan, min geahčastit leatgo doppe sarvvat. Gal dat oainnát. De mii oaidnit, ole, mun vikkan čujuhit, ehpet diigo oainne go mun čujuhan. Doppe gal lea sarvadoardna leahkime dál. Duo vári nalde. Dat oaidná, dál lea hirbmat jeaggi, ii mus dánddi dál. Jáhkán fertet garvit, duol vuodjit veahá badjebeal. Gal mii dat oaidnit got dat manná. Ja sil goit bensiini, muhto dieselbásan namma Hiacii, mii mun geasehii das. Ja muhto dien boazosápmelaš go dan Hiace jeaggái, lei oainnat doalvut lát várrái veahá láibbi. Muhto oainnat gullui poliisahelikopter ja ballái. Dal dat oaidná sápmelaš, ma viehkin sápmelaš lea ballái poliisahelikopteris. Beassá gal mii dá, mii sáhttit beassat, sáhttit darvánit, sáhttit geđggiide dat Hiace. Mii beassat go vuodjit, he? Dullen. Dagan ná. Dal lea die, juste mun jáddadan dal láittit. Jáddadan go mun láittit. Okei. De lea easka deaddel, juo. No ja dál. Nie. Leago gitta, juo, leago. Nie. Min geassá, beare vel darvánan duosa. Juo, okei, ii darvánan, okei. Ja mun geasán nuo. Mii čállá. Ja láhkit. Mii dat lea? Várt, gos dat lei duos, várt mii ákkan iežat bidjat dan vinšša. Nie. Duosa. Ja beasan geassit diek. Ain dábbelii. Okei. Ná. Geassit dat gul. Ale ma dei gopmánan dan mu mašiinna, he? Bes, ođđe. No gohčoduvvon rávdda badjel, de gal. Mii ain dábbelii, ná. Go ii várra vel gopmánan dan mu mašiinna. Gal ja lea gopmánii oainna. Nie. Nie, nie, ei. Dullen. Veahá váttis dat homma. Ja lea nu álki, nu álki dat orui leahkime. Dat sámi simulator. De. Vai de mii luohkká. Ja ma gojan luohká, geahččalan vuodjit nuppi, ge. Dullen lea váldit ahte, ahte šaide otne gal váldit láibbi, he? De ge. De gal. Ja de. Dá mii gal álggiimet beassat dál ge, juo. Ja mii ge, do, doalde Juhá, die lei na sarvvadoardna. No kas nu čohkkon gieđain, duhko lihttá jo ain, go sa mu čohkkon. Meahka makkár dat sarvvadoartna meaddel vuodjit, he? Jo, dá gal lea sarvvadoardna, jo. Muhto lea eará mat álgá buoret vuodjit dá luotta vai duo luotta. Dá main veahá unnit luodda ja dá ja veahá unnit bun luodda dakkár stánželuodda. Muhto mun gal njulgen duo luohká vuollai, jalga leahkime. Oainnán dá go badjebealde. Ahte oaidnit. Fervá lei darvánit son geađggi duohkái ealá. Dát diŋga. Ja no goas dat Twitch bulsupojat dieđusge dihtor. Ja dá mun dieđán, manin dat manná nu hejot, manin dat nu darvánaddat daid bovnnaide ja nuskova ja álduhtán bidjat. Ja juhke iežas dan mu juhkosa. Vuoi dullen. Mus han nohká ahte bensiidna. He? 5 littera bensiidna báhcán vel. He? Meahka mis ahte dat? Dullen. Muhto gal dakko bensiidna nohká, manan dat viežžat eanet, mu ii dohko. Sáhttá dál, muhto guođđit dasa dan min Hiace. Ge álgá veahá njuolggaid dál ge. Jalgguid ja min veahá luodda. Ná, dál lea buorre stánžži garvit. Árbevirolaš stánžegarvinmáhttu. Golbma allaskuvlačuoggá. Oaidnibehtet nie galgá garvit stánžžiid. 3 littera bensiidna vel. Ahte gal son oainnat, dat maid njammá hirbmat láhkai, hirbmat bensiinna, dat stánževuojašit. 2 littera vel. Vai man guhkás go mii ollet. Muittán go vissa sáhtán mu kámerahomma leahkit dan bensiidnahomma ovddas. Min de oaidnibehtet daid bensiinnaid. Mii de go dál darvánii. Ahte dan galgá go bensiidna nohkká. He? Min geat vert duo, min vál duo. Juo. Dullen. Dás mii dál de čohkkát veahá lurjaguldalit. Ai, mii gille nu guhká čohkkát. Manne gal? Ja dat vuos mii deaddá. Jaha. Oi ja, mus fertii dalle oasit leahkit. Ja mun eai ahte mus go dat oasit. Eai die, mun sáhtán divvut. Jus mus livčče dat oasit leamašan. Dat mus eai leat. Dat mus eai leat. Eai, eai muitte nu dahkat. Juo, muhto mun sáhtán, mun hui sille bensiidna mielde. Okei, mun sáhtán dás sirdit juste. Nu mii dahkat, okei. Amo homma juoga. Ahte ná dahken, manan ruovttoluotta garášii. Nie. Gos dat lei ga min homma? Man guhkkin? Nu guhkkin dat leage. Dullen jo. Duole. Diet lea oidne Hiace. 900 mehtera. Geahččá ahte ná, ne geahččá gáhpáš bensinstašuvdna lagabun. Ja mun gaskan. Dáppe mun jáhkán mannat bensiinna deavdit. Okei. Gal diet bensinstašuvdna. Ii, diet gal oru bensinstašuvdna. Dále. Ii. Muhto bensinstašuvdna gal dáppe gaskan. Dat lei suddu. He? Soaitá dás leahkit, muhto mii oaidnit. Dál mii gal oaidnit. Ja ádjána dál nu guhká go dohko vuodjá, he? Dál lea gal lágan barggut. Láhtán dan ii. Joo, gal dat lea buorre. Sii dat mu viežžat dien doppe. Go mii dat gárvvanáippá doppe guođđán, makkár dat vel lea, nearvalaččat, gársanlaččat guođđán dohko. Ai, geahča ges dat lea olbmot, eai sáhte deaivvala Nearvva Beach. Dohko eai sáhte deaivvala, muhto go mii iežas villis, nie galba. Dullen makkár leakta das mu mašiinnas. Veahá váttis gal stivret. Ja mii gal njulget vuodjit dál. Mannat dás cealkime dearvvuođaid dál nearvalažžii mii lei gársanlaš. Mii lei vuodján duolohkui. Eanet su lastabiillain, dolin darvánan. Vuodjit dál cealkime dearvvuođaid. Nie. Dullen makkár leakta, beare vel in gopmánan dan. Dat hui bahá gopmánit dat mašiidna go ii lean garra leakta. Diet lea leat. Mannat geahččame doaibmá gal sus dat lastabiila. Ii lean gal čohkkát, oidno gal čohkkáme, ma sáhtán velledan dohko beaŋkka gaskii, gii su diehtá. Ii lean vel oidno veallámen. Ii mana, in sáhte čohkket dohko. Dullen. Goas dat bulsupojat, goas dat ožžot dihtor? Ale gal, ale. Galgá njulget dáppe. Árvvomiehen várjjás go ii hála luotta vuodjit. Hála suolja golgot, lea váttis muhtimin. Dál mun lean juolggi nalde. Dás dat lea gal Hiace. Na, mii fertet áigu ja gopmá. Ja hui bahá gopmá dainna mu viskkes njealljejuvllagiin. Jávkan muhtin kámera veahá boađán studioi. Na, mun jávkan ieš dohko. Ja mii bidjat dá. Na lea muhtin ná sama vuodjá, addalit. Garvedistánssat, muitte garvedistánssaid. Die lea ges muhtin bovdnaroggi vuos die. Ai, hui čiekŋalis láddo lehkti bovdnagaskkaid. Dál goit vuhtto soames mannan ovdal. Dál ge. Dál vuhtto soames mannan, dás lea Hiace leamaš maŋŋel. Die ge. Ja ii gal mohko, son dál garván dáiguin stánccit. Ja dál oleme, Hiace lea geasan. Ja, dáppe lea gal dat min Hiace. Ja nugo mo orun ipmirdeame, de mo sáhtán dan mu Hiacei deavdit bensiinna ge. Váldit dan mu biillas, deavdit dasa. Juo ge. De gal. Muhto lei leamaš doaibma go. Ii. Mun lean mo diibmu. Láhtán go mas viežžat bensiinna, hálan bensiinna váldit ruoktot. Dies váldit duosa. Gosa mo de Ja, ovdal novemberis. Mii dál, ii dál. Dál lea september. Ja. Na skábma maneaska vuodjit. Vuorddal. Gosa manai bensiinna mo deavden? Mo adden diesa 15 littera. Gosa dulnit dat jávkkai? Dulnit. Nie. De min vas vuolgit. Oidne go sarvadorpmán okta golmmas. Geahččat gosa manná luodda. Ja, ale bákti dáiguin. Beassat go mii dan bávtti vulos, he? Dat mii gal sáhttit lagat, mun dat laddat lei bávtti vulos. Juo. Dát han ollu lagat. Okei. Vuorddal, min dahká ná. Okei. Iige dat gobman, he? Ge, ollu lagat dat lei vuodjit bávtti vulos. Sesttiimet váŋga littera bensiinna dies gal, he? Go oidne máhttá seastit, oidne sámi árbediehtu. Bensiinna seasten golbma, golbma allaskuvlla čuggá dan. Nie, de min vuolgit. Eai gal lea Hiace gal vulggii, nie. Oidne go Látvári gostege? Látvári handlár, mii dárbbašit láibbi. Na, nealgadiŋggat doppe Látváris. Dego muohkat, die lea njuolga. Dál lea gal Látvárri. Die lea Látvári girku duole. Die lea valle. Maŋŋá go min dát dolvon sáhtu, de manná Guldvaskarbarenis vieđe vel máistit veahá dálkasa, váldit jugástaga. Ge. Dulnit. Mii dat beassat dál. Vaikko mun lean, mun lean maid njulgen doppe, Losbvári vuos njuolga, mun bohten dál Vihkkosjárluotta mielde. Na ii lean nu buorre Vihkkosjárluodda. Ja mii die lea hommái. Dál, mii dál girkku, dego dál lea. Vai mii die lea. Vuččal dat šildiráš, dat várra lei gahččat go vulos dat mu Hiace. Čurran, čurran dalt. Ja limas. Ja mii girku meaddel vuodjit, ja mii girku meaddel, duol dohko nuppe lea girku, dat min Látvári girku, die oidno girku. Ja Látvárri ja dalle Ahvenjávri, dát lea, he? Gas oaidná stuorra leahkit? Ii nu unni, dat lea gal stuorra, he? Mii lea Látvári dien jávri, mii lea veahá davvelis die. Gos lávejit, nuorat lávejit mannat dainna sávdnjit. Ja lávejit doppe veahá dálkasa juhkat. Muittán dan namma báikki ja jávrri. Ja vuoi, Hasse lea doppe čohkkáme. Ja, jag är på väg, Hasse. Jag ska bara lämna den här bilen med bröd till handlaren. Go lea leage. Ja mii gal várra dohko mohkos dohko guvlui. Dál lea dábbelis, dál dullan gos dál lea. Na, mun dál, dál lea áidi, mii njeaidá dál, ánda gassi. Soitala. Mat dáppe lea, bohcco, vai mat lea gusuat. Ii dál nu buorre jurdda gal dien guolget. Mii njulget daid guohko. Dat beassat dál, isme beassat. Ja mii gal beassat. Ja mus vel 5 littera bensiidna báhcán. Ja vel Látváris eai vuovdde bensiinna gostege, he, láhkai mus lea sohpor. Dohko mii dollá mii sohporiiguin. Dullan. 4 littera vel bensiidna, he? Dat Látvárri gal birge dál láibbi haga gal veahá gaskka, he? Mii dat fas, ges nu jalla eske devden diesa, mii mu Hiacei devden bensiinna. Diesel vai mii dat vel lea. Na. Ja, dat ii sa orna go eai go unnán bensa. Juste mo ges eske dies lei nu fiinna, na, aga dahkat gal darvánan. Ja gea, ábojat. Sámi árbevirolaš máhttu. Gal nu jullii go nu, ovdajullii bodnjá go lea darvánan, de lea manná buorebut. Erenoamážit neliveto. Perkele. Beassat go min duon áiddi, áiddoža čađa? Min dahká ná ge. Nie. Gehč! Oi. Vearrobeallái lei darvánan dat vinš. Mat duolle maŋŋegeažis, duosa geasán, nie. Hei. Min dahká ná, váldit fártta ge. Ei. Ain dál boahtá mu biila. Orru veahá gullo olbmán darvánan, dat lea mu Hiace. Muhto manná viežžat bensiinna. Mo ges nu diein measke devden bensiinna dies. Ráhkis látvárlaččat. Šaddet veahá vel vuordit ovdal go váldet láibbi. Ja de maŋŋel go lean didjiide dolvon láibbiid, de min deaivvadit doppe Guldvaskarbarenis. Váldit veahá dálkasa after work, AW gohčodan. Mun gohčun vuon AW, oi dullan nai. Mii diet lei galbbaid, mii, oi, dat lei sáhttá olbmos gávdnat, dat lei oaidná, dál dat eai olbmot dieđe lea Njearvá, man mielde dat vudjet. Die lei, die mun lean eske billistan Njearvá Beach galbba. Eai dieđe ollenge, eai olbmot gávnna Njearvá Beach. Ahte mas vuodjit dál guhkás. Geahččá min, mii de vallii njearvá, vel gal Gárasavvon láddi, mii lei vuodjá dohko meahccái lástebiilla. Oi. Ahte fas dat su miehtá de vuodjit. Dego njulget dohko. Duolen. Gearddi mii dáppe vuojestit. Garvvá dás stánžži, beassá buorebut dákko. Mis oaidná hoahppu. Láttevárrái lea oaidná su nealgumin. Duolen, mii leat gal fertet vuodjit albma láhkái. Manne eai oaidná mávsse munnje Eai oaidná mávsse munnje bálkká, jus eai oaččo láibbi buori áigái. Mii dá oaidnit dál? Na, lea gal olles bargguid dahkat, ferte njulget. Oi. Dál mii leat nu guhkkin. Dál oidnen Luspavári, oidnen. Ja oidnen velge, dat ii oidnen árven nu guhkás. Dies mii válddit, ale. Ja dat lea oaččo dalle boazosápmelaš, dien su Hiacen dies, ja die jeaggái. Lei ballan, gullan helikoptera ja gorran dasa. Mannan ieš viek. Oaččo gal das su sarvvabivddu go lea lehke, mis dat viega johkii. Dás su sarvatoartna gos dat lea sohkat. Ii de mii leat doppe. Duolen, veaháš driften. Lannavaara drift. Fast and the Furious. Dál mun sáhtán njulget go Luspavári badjel. Dego mus ii leat mihkkege maŋŋel. Dego lei geargan billašuvvat dat mu biila. Muhto dámpara veahá orru billašuvvon. Dál manná geahččat, mun lean báhčán sarvvaid dál. Oi, nu go giiket sohkame. Go mii dakkár oaidnit? Mii vuodjit veahá vuollelii, na. Mii dá kámera oaidná veahá badjelii. Nie ge. Veahá vel lihtte. Nie, ii. Go maid galgat die dahkat? Veahá ceakko luohkká leamaš, de mii livččiimet oaidnán vahku bajás. Dál ge, vis mii na bidjat. Na. Ii. Dál ge, na. De mii oaidnit? Ii. Mii gal vel oaidnit? Ii, mas go mii oaidnit bajás. Njuorgo lei maŋŋil gieđe johkii, nu. Joo, hyvää päivää. Ja de gal poronhoidon, olla, ota vähän. Mun oidnen ovtta Vazáš biilla doalvá, makkár Láttevárrái, mii oaidnit dohko gii lei. Doppe soittii olmmoš sohkame. Ja duolen de joavddai dáppe Láttevárrái. Ii, muhtun Vazážis gii lei gorran dan su Hiace. Toyota Hiace lei gorran dohko muhtun jeaggái, lei ballan. Ja makkár dan su Hiace doalvut Láttevárrái. Muhto mii Hiace gorret dohko ovtta gárddi sisa. Árvá dál gávdná dál dáppe. Dál lea, juo. Ge álvá, dál lea nu ollu juhkkit dáppe, Vazáš gárrenolmmoš gorran su biilla diesa. Duolen juo. Geahča mii diet biillaid. Garra feasta olbmot dáppe, lean gullan. Dál lea muitaluvvon árben dás, mii biillaid. Ja maid mii galgat dainna dahkat. In gesti ákkan ovdal go vuolgit dan láibebiilla doalvut. Dál lea ge dat albma sámi simulator dás beaivvi. Muittán ge dás, dat lea okta olmmái gii lea billistan su biilla ja guođđán dasa. De johkaroggái. Mii gal válddit, mii dat dien bargguin, mii gal válde, mii dat lea min láibe. Dál go šaldi, vuodjá siivon, ii gahča vuos. Nie. Muhto mii dál leat Láttevári gilis dál. Ja Láttevári handlar gávpái dál vuodjit min láibebiilla Hiace. Muhto ge muitte, ge, dieđát girku, oi, ja ge dat girku mii dal vuodjit. Juo, go mun lean gorran muhtun gárssi sisa dal dan biilla. Geahččen njulget dákko. Oi. Ja gullo ii dat dieđe, mii dáppe hearrásnuvvan go olbmot. Dat lea ain nu ahte mus vinša. Jus mun beasan gos go ii vinšan. Ii dat daga nu. Geasán duohko guvlui. Ale vel dat mun dal darvánan dasa, he? Duolen. Go mun darvánan, he? Mas duo. Dien ii sáhte dohko bidjat gosage. Go min dal. Gos son guvlui. Geahččat dal na. Ii dal, geahččat. Cahká gal dat dal. Dal lea veahá. Joo. Dat gal go cahká, de min gal sáhte veahá vuojestit dákko na. Ja min adde dákko lea maŋos guvlui. Nie. Ega lea lama. Go mun logan ge sápmelaš ii go vinšša haga birge. Ja min geahččat duosa geassit, no. Ja min geahččat cahkkehit. Eahkes mii dat geassit nuppe guvlui, nu. Go mii duohko. Nu. Nie. Dál lea gal dat sámi simulator. Vinššiin geahččalit. Stánžžiin vázzit hirbmat, dat lávlehka go stánžžiin darvánan. Nie. Ja mun luoittán, jus mun luoittán dat gopmána, he? Ii. Ja mun geasán ná ge. Ja de mun luoittán. Ii. Mii eahkes nagot gopmánit. Geasán go mun, eahkes mun geasán vearrut. Geahččat dál, gal mun dál njuolggan, he? Duolen biila, mii ii njuolgga. Go dat min dahkat die duonas duo. Njuolgga beale válde, duo, duo. Nie. Dál de, he? Ii, ii mana vel cahkkehit. Jaha. Neahkame Iigo mana vuolle beale geassit duohko. Dat váldá vearrut, mun háliidan badjebeale, aga jorggiha nie. Mas nu. Muhto ii gopmán. Duolen biila, he? Ale aga gopmán, nie jorggiha birra. Mas dál de. Ge. Ja darvána esohka, he, nie ii duolen. Nie. Go makkán dás beassá hir. Manin dat ii lihka biila? Ge, dat lei darvánan juosat. Ii mu, maid de mii eai čágo geassit duohko ge. Duosa. De mii oaidnit maid dahká. Geahččat cahkkehit biilla. No go veahá njulgii biila, mis lea cahkkehit. Okei. Duolle, no ii mii dál luoitit, ja dat gopmánii. Ii. Joo, ge. Jaa. Oi. Ii gal. Veahá dolvon dal gal mu mašiinna. Ja die. Ii gal albma, ii mu. In mun sáhte, dolin mu Hiace. No niin, pojat, mie tulen. Makkár mu Hiace geahččá geassit diekko guvlui. Ferte stanccen. Mun geahčan stanccen. Gárddisa gal sulgen, eanen Hiacen dáččat. Nie. Ahte mannan geassit duohko guvlui. Mis mun geahčan veahá dáppe. Nie. Nie. Ja de mun Gos dat gu suove gullui dáppe Ládvárin. Máhtán garjjat ja. Ja de, de mun bijan duosa vinšša. Nie. De mun vuoján. Geas de lokto maŋŋel geahččá, hä? Joo. Juvla, ja de álggii jorggiidit juvla. Ja de, ládvárlaččat. Dá mun buvttán didjiide láibbi. Mun boađán dál, ge viessan dál. Dá mun buvttán didjiide láibbi, joo, dál ge. Eat mii gille ožžot dáiga, darvánan dies. Gal mun die darvánan dies lean. De! Ráhkis ládvárlaččat. Mii sođas dál. Dat lei nu ahte galggai Ládvárrái dalle dat Hiaces mus dat láibbit. Ja dan galggai dohko togerofi ráhkadit, muhto dat doalvut, gosa dat doalvut lea. Duohko dat mun galgen dat doalvut. Ja mun lean geassán, gos mun vulgen. Dás mun vulgen, mun lean geassán dieid dušši dihte Ládvárrái. Duohko dat galggai ge. Road traffic ráhkadit, mun lean geassán. Ja, ja. Na mii diehtit de. De mun go vuolggán Gildovaskarbára, váldit veahá jugástaga, doalvvun duohko. Muhto Gildovaskarbára galgá die leat. Leago dá mii ale járggašin. Joo, die vel ala. Áhčči dalle. Joo, doppe vel. Joo. Vel ale ge ruohkkain, sáhttá doppe mannat, ja de mii go manná doppe, manná rohkalla veahá maŋŋá, sáhttá mannat buorebut. Ja vel go orrut doalvut dohko. Dál gal dohko gillái Ládvárin. He? Lea ain Gildovaskarbára, ui. Gildovaskarbára lea veahá váttis gávdnat. Dál lea ge, he? Leago dát? Joo. Ja lea Hasse Söderman, máŋga bumbá gilvet. Ja ándagassii Hasse, go mun billistin dus maid bumbá, ii lean meinnet. Muhto mun dáhte gal šadden fas boahtte jahkái ođđa. Jaa. Joo. Mannan ánai ge, geassit lásaráiggi olggos ge. Dat bidjat gal lásaráiggi olggos dat vai. Ja leat dat Hasse riebu bumbát. Ja die mihkke. Jaa. Eat mii molsso speala, albmát. Ja mun gal spellen dien nohka. Oi. Mun in nagot šat hárget dies geassit dohko ruoktot. Seamma luotta geassit dohko ruoktot. Go mii dat dakkár samsiid sákert. Diktit dat veahá juoigat. Galgá veahá rievdadit juoga. Ferten dáppe rievdadit maid, spealanama maid. Nie. Pelihommat rievdadeame, nie. Amma dál lea njuolga. Galgá leahkit njuolga. Min geassittit? Joo. Eai gal. Ja sávvat lea mii galgá leahkit. Joo. Dat lea dáppe. Ja mii gal bidjat dien eret. Dat ii lean nu buorre iikkoluođi go dán speala. Ja mii lasihit veahá musihka, ii leat nu jaskat. De geahččat mii dáppe lea. Duo, na nu lea roski leajága. Dat lea buorre mis lea dá, mii váldit dákkár diŋgga, go Dies ges duon nu ehtut. Veahá, ii lean gal sorgat dieppe. Dien váisu ja in mun gille váldit nu dievva. Go mii galgat, mun lean duollin jo. Na nu dievva. Mun sáhtán diŋgga ge, mun sáhtán diŋgga loktet eret. Nie. Go makkár dahkat. Sirdit veahá, fertet mii vel beassat Tetris ovdal go joatkit. Nie, de. Buorre, in bija dievva sierra, nie. Dás mii galgat fas dan optihka duosa bidjat. Ovdal go mii joatkit dan. Ii mus šaddan go speallat dan SnowRunner. Dat ii, ii dat šat mannan. Mun in dáhimana. Vudu, mun galggan vudu gávdnat. Duollin. Die lea, die mun gávdnen. Ja lea vihtta duhát, nu divrras gal vudu homma. Einda leage. Nie. De mun sáhtán diesa bidjat. Nie. Váldit ruošša luođaid mielde. Nie. Buorre, dáppe lea visot mii galgá leahkit. Albmát lea, dá ii oččo leahkit, die mii lea. Diesa mii váldit diekkár. Guokte, guokte. Ja dás váldit duokkáriid. Nu, hei, de mii mannat. Ii leat vel nu guhká. Nie. Dies mii dá makkár luođaid váldit mielde. Nie. Ja mii vel lea nu diekkár, nie. Gal dat lea ortnegis, dat lea, mii váldit maid bávkkanasa mielde. Lehkos mus. Mus lea bávkkanasa ge dieppe. Vástá bávkkanasaid. Nie. De mii vuolgit sarvvaid bivdit. Geahččat mii boin. Sarvvaid bivdit. Vai lávkka eat mii gille váldit ollenge. Nie. Bivdit sarvvaid, pojat. Ja mu ruošša sarvvabissuin. Muitte vel bissu duonjut giestini. Molssungo nama ehtin streamin? Dat mun sođđen dakkár streaming system. Min gesti, joo. Dál mun lean speallan. Nek. Mauser, dat lea, ii, dat ii leat Sáksa bissu, dat lea ruošša. Nuppi máilmmisoađi bissu. Mosin. Sanai dirpis speallan soahtespealaid ovdal, dieđát, ahte goit Mosin, Mosin ovdal goit doallan gieđas. Erenoamážit nuppi máilmmisoađi spealat, Battlefield ja Call of Duty. Dan go lávii dakkár, dain ledje goit dakkárat. Ja dat lea bidjan dakkár čáhppes nađa dan. Mosin, Mosin. Mis lea, na, originála optihkka biddjon nai dasa. Dan ruošša bars nuppi máilmmisoađi optihkka. Ja lávii birget. Birget oalle buret. Ja lei ge dirpis dat, dat ii leat Mauser, muhto Mosin. Dat lea okta buoremus bissu dás spealas. Jos máhtát innan báhčit. Mii dat ge olbmot geat leat hárjánan báhčit. Báhčit dakkár bissuin, dat gal veahá váddása. Ja ain dušše viehkat. Summan báhčit. De. De oaidná go son murjegan, makkár bájehkai. Muittán, mun válddán dan pistuvlla mielde. Pistuvla lea oaidná buorre go, no, oaidná sniperin lávii dakkár leahkit. Mun gii lean filmmain geahččan, na, pistuvlanai leahkit. Mii dušše váldit go boahtá juoga. Diehko, mun seaddán. Duokko lea olbmot riegái veahá dobbelii. 200 mehtera dobbelis. No, viegan diehko guvlui. Mii de veahá pillarit. De mii geassat lea go mus njuolga. Juo. Geasset oidno go bolmot. Na dahkat. Oaidná makkár FPS mus. Orui vel vuolgás go na, ja vihttala viđa ráhkadit manai go mun nie dahken. Golligo soahti. Die lea, diet bissu mii gullui, lea seammalágan bissu go mus. Muhto sus lea dat suomagillii vaimennin. Eŋgelasgillii suppressor. Jáhkán somá sii mus suolaime biilla, vuos okko bealde. Mii leat. Mus lea heajos, ja just, dá mun deaman, mus lea heajos FPS. Ain nu ahte mun duvle ovtta beaivvi čuhppen mu mu ovtta YouTube-video. Ja manan dáppe siste, de man buorit dahje. Manan dáppe siste válddán screenshotaid. Goagen dihte YouTube-video. Bealgegaccaid, thumbnailsit, ráhkadit. Addán sierra screenshota mannat dahkat. Die bissu mii gullo báhčime, just seammalágan go mus. Jup. Muhto sus lea dat suoma vaimennin. Ei ole vaimennin. Gal dieđán. Ja riisi bákit. Gos dál dat lea? Missä? Missä? Hä? Oi. Dáppe gullo juoga. Gullo ruoššabissu. Báhčime doppe. Ieppe lea soahti bullelis. Die lea. Gos dat lea? Na dat Benelsa muitala. Rebe. Mun dagan vet nu dahkat. Ja, boritsa, boritsa, Benelus. Somá lei go nai buot geahččat mu stream. In mun áiggo jo gárgga nárven manne ahte. Ja ruoššalaš dál. Dáppe gal lea veahá olles hirbmat soahti. Dihte lea gal bávtnad. Jánniga ja, ii dat fas ruoššalaš. Mii dál lea, ruoššalaš bážii. Ja mii go, ja. Ja nie dat fas ruoššalaš AI-botta. Duolle ruoššalaš viehká, hä? Ja. Ja die lea albmus vávdá. Siddisiet. Dán báikki siddisiet suhttai munnje. Gos dat vel lea? Hä? Dáppe gullo báhčaleame, hä? Jámii, easka siddisiet. Ja lihkárggi. Áiggui just masin iežan soahtat. Viegan veahá dábbelii. Ollu mun dohko. Bohte mii diehko guvlui. Juo, goit bávttan al daktak. Ja bor eahke green tea. Na dat lohká bene se. Gos dat gullojit dat ruoššalaččat dáppe? Хороший вы, блядь, человек. Ja. Diet lei. Na siddisiet ja reaŋggat. Áigu mu báhčit. Граната тут! Ai, juo, doai gal. Ja, mun gal godden. Maid dahkat na. Vuordit veahá gullat, mii dáppe buvvá. Válddán vel ovtta pillara, nu. Deadden verrat. Nu mun dahkat. Pillarit ja klakka. Gullui gal duoppe juoga. Viehká, na, ja go mehkis mun jámán. Ja lea go eanet go spealan. Вон он, вон он! Да не обижу, выходи! Вон он, сука! Tulen. Вон, вон, вон! Duoppe gullui juoga báhčaleame. Ах ты, хер ебучий! Ух, при чём, блядь, пиздец. Duollen, ii jáme. Jápmán gal okta. Juste. Ja bážii mu eskalat. Juo. Ja lea dál olmmoš, ovtta okta vearde. Ai, mu duohken olmmoš. Geavttán dasa luođaid. Dál okta. Вон он, упырь! Duollen. Muhto mun in oaidnán dábálaš spealli ollenge. Mun dušše dáid ruoššalaččaid oaidnán. Diet lei vuosttaš dábálaš spealli. De mii bážii mu duoppe sealgái eskalat. Na, gal geargá. Gosa manai? Diet lei vuosttaš dábálaš spealli. Jogo nohká luođa, hä? Ja, duollen. Guorra mii diet. Juo, dá lei dat spealli. Nie. Ja min dahkat ná? Diet, mus nohká sa luođa, mun sa dárbet. Nie. Vuoi, mun varddán. Mus lei giehta čáhppat, muhto mun ordnestin. Ja mu duohken olbmot duollen. Ja mun dás lea. Mun dahkan, nie. No niin. Leat mus ain pillarat gorudis, juo. 2 minuhta vel bistet pillarat. Geahččat, leago bissu goitge dievva. Pistovla gal lea luođas. Ii leat dievva, ii mii gávdno. Viehkalit. Geahččat, lea gieđas buorit diŋggat. Ná. Diet ruoššalaš. Dál lea olmmái, mo háliidin. Ná dahká. Tetrisa speallat. Nie. Geahččat mii sus lávkka siste. Ovdal go joatke. Oi, gea, gea, gea. Diet leat divrras diŋggat. Ei main gille, ei main dáppe. Na, de mii oaččuimet ge ovtta bissu sus. Geahččat, iskat vel dainna mii dál. Ja gal mihkkege lootet. Mu suodji lea hed nohkan. Lea hirbmat gollan dat mu suodji. Suodji. Mas dat hihpele mása goddá. Gal mihkke. Lumman ja lávkkan leat dat divrras diŋggat leahkit, sáhttá leahkit. Na mii ná, de juoga lea nu divrras gal. Tetrisa lea speallat veahá. Niin. Ja mii gal duon guvlui, doppe gullui easka soahti. Sávvat dáppe bakta gullo. Maid lea okta dábálaš spealli lis. Mun eai dus. Uf, mun ballen. Doppe mu duohken olmmoš, doppe guhkkin, hui guhkkin olmmoš. Geahččalii mu báhčit. De mun gullen dušše luođa gahčai mu báldii. Mun dása. Vuorddán dego. Sága. Na vuoiŋŋa gávas de. Ožžot luođa olmmái. Ja sáhttá mu báhčit gii duon guvlui várjjás. Mii ahte gohčodit, ahte jurddašit, gohčodit, dan dás ii gubbe várjjás ja davás, ahte jurddašit. Dás dat gárta lea nie, dat várjjás duon guvlui, duohko. Lohpi mu ain báhčit guvlui. Vai mus ii suodji, juste dat ruoššalaš livččii, dieid AI-bottaid, álkit sáhttá mu goddit. Ja doppe lei oainnat olmmoš, doppe lei olmmoš gii mu easka bážii. Mun gullen bissu luođa. Gahčai mu juolgge guvlui. Mun viegan nai. Deaivá mu nu buorit. Velle dása, váldá veahá dálkasa. Uf. Ega dat lea buorre. Dál lea mus viehkat veahá johtilit. Mii leat olmmoš, sáhtán okta dábálaš dakkár ruoššalaš spealli. Veahá váivi. Gullat gal olbmot báhčet, mii eat oaidnán olbmuid ovttage. Joo, Shturman dál dat, dat allimosadat go siddisii bossa. Ja dat guovttis leat bossa reaŋggat. Ja dat lea dat Tetrisa speallat. Tetris, máhttá dat váldit han. Gehččet duollen. Nie. Gurret dáppe, veahá geahččat sáhka duidda. Dál mii makkár dáiguin dahkat. Diesa, daga diet. Diet bissu, duohko, duohko. Dien sáhtán vuovdit. Dien bijan duohko. Ai dies. Mun láven vuovdit dáid, go mun álgen vuovdit go mun streamejin. Muhto mus lea bággu, hei, dága diŋggasit. Dat veahá váivi, in jáhke mihkkege somá geahččat go mun barggan, mun streamejin. Just dat Tetris-spellu. In jáhke mihkkege somá geahččat. Ja dán bissu mun seasttán, dat lea nugo dál. Dasa vuolleborraru. Ii mu vuolleborra geavtit, maŋŋá sáhttá geavtit, dan vurket diehko juosat. Diesa soahpá, vuorra. Dáid diŋggaid vuovdit, diet min vuovdit. Dies min vuovdit diet. Dien borraru. Álge dien vuovdit, diet. Ja dá sáhtán vuovdit. Dien dainna nerudo. 2000. Mii ale vellit vuovdit. Na mun vuovddán diet. Mun rievtti mielde dárbbašit diŋggaid. Álge dainna olbmuin. Ja galgá mun vuovdit. Mus gal lea buorre bissu, mus lea goit hui buorre biergasat. Dáppe siste. Mun sáhtán dievva, dievva sovddan. Diet min vuovdit, sáhtát go vurket diŋggaid. Ja min, dál. No. Nie. Ja mun galggan vuovdit, das ii leat mihkkege siste. Vuovdit dat diŋgga eret. Ja das ii leat mihkkege siste. De veahá gurren, buorre. Mii galggat joatkit, mii váldit seamma bissuin joatkit. Geahččat mii dáppe lea, ja mii sáhttit seastit maŋŋá ladji. Ja mii galggat viežžat diŋggaid maŋŋil. Ja mii váldit mielde. No niin. No joo. Vuolgit eará báikái. Mii vuolgit seamma báikái. Nugo dat beaivvi olbmot. Mun galggan seamma bissu goit. Nie. Eret bidjat, nie. Lea irbma Tetris-speallu dat. Gal máhtte dat Tetris speallat. Ja, áppelet mat diemuin dárbbaha. Nie. Gal dat lea buorre. Aivan hyvä. Mii mat bohtet, mii dakkára váldit. Nuppi dakkár váldit, mii, nie. Gal dat lea buorre. Joo. Ja de bávkkanasaid oastit vuolgit. Biddja vel dáid ruđaid, dáid maid mun vuvden easka láhkai. Ja de geahččá fissá lea go mun borrat, juhkat čázi. Borrat die ja juhkastit čázi dakkár. Ii mii suohti. Ja, ruđain alde. Ja de min mannat duoppe. Dahkan dáppe mus maid, maid bargguid dahkat. Ojaa, ojaa. Juste fal. No niin. Mun dakkár filmmas lei, huidá ja diet eallit gullun go lei mahkáš galgá lehkit idja, eahket. Die mii gullo. Cricket lea eŋgelasgillii. No niin. Jaha. Riegáin 2 minuhta maŋŋit. 2 minuhta maŋŋit go visot olbmot. Ja ii leat buorre. Váldde veahá vaseliinna njuhkit bahtii. Ovdal go min joatkit. Mun jáhkán dál stuorra shopping center, salii die goaske mii bohtet ovdal. Ahte olmmoš die boaivvi. Silttuvuolda. Oaidná go mun dusit. Mun dás sáhtát speallat vel máŋgga láhkai, sáhtát hui bures mannat jus olu njáhká, jus dušše njáhká. De nu váivi. Die lea soamis. Duohken lea soamis. Nie, Mas viehká. Dáppe lea soamis. Ja, soamis. What's up over there? Oh, never mind. Mii dat lea gáppa? Gullen juo easka báhčá, olbmot gullet báhčá seamma dáppe. Go lea gurren dát hildu. Dieđusge, dat lea hui divrras diŋga. Divrras nu diŋga. Dat lea hildu gurren diet, ja dáppe lea soamis leamaš. Gullet ruoššalaččat. Ii leat ruoššalaččat, hä? Joo. Dáppe ii oidno mihkkege. Okei, dat lei duolai nu leamaš vihkan olbmot. Bajás. Mun lean hui jaska. Duollen lea jaska dáppe. Guhte ná jaska lea? Ii gullo iige oidno mihkkege. Okta olmmoš báhčii mu bolgga bealde. Ai, ruoššalaččat. Dávás ruoššalaččas. Manne lea dás? Dás lea dává, lea ruoššalaččat lehkit. Hei. Ná unnán olbmot. Iigo sáhte olmmoš speallat dán spealu? Hä? Eat sa speallat dán spealus? Hä? Eat sa speallat, hä? Sáhtát olmmoš speallamin sáhtát. Иди, идиот, трахать тебя и всю семью, говно собачье! Жлоб вонючий! Na ja sáhtát olmmoš speallamin dan. Na unnán. Dáppe lea hirbmat suohtas muđui lehkit. Imaš. Хуйло, вот хуйло! Конец! Maŋŋá gávvas vuolsi, ja. Gávcci bávkkanasa. Ja unnán olmmoš. No leago nu dat, dat leago olmmoš, dat gohtallat. Rákstaga de bávkii. Áhkán diet lea alimus hoavdda báiki, alimus hoavda. Mun geahčastit. Joo. Ei, mun gal bálkestit. Ai, mii dat dárbbašit? Dahkat nu. Ja beassat fas olggos. Joo, joo. Unnán dáppe dáhpáhuvai. De mun easka gádden go dat lei dat alimus hoavda. Dá lea hui divrras diŋga. Ja dá lea vel divrras diŋga ja. Bisluoramat daid siste lea vel divrras. Galgá ovtta luođa báhčit muostnit, das diet lea juo dievva. Vánne go mun dálkkasin juo. Dohko mun jámán, váccán go mun dien. Jus mihkke dá gullui. Viehkat olggos, mus lea vel divrras diŋga. Várra dieđusge mu vuoiŋŋahat gal vuollin. Ruoná diŋga mii lihkká vuollin. Dáppe leat gal olbmot. Go bávkit álggii. Dáppe leat olbmot lehken. Mun áiggun dies nu váldit buoret diŋggaid. Mun dagan nu. Bálkestit mu diŋggaid eret. Sáhttit su diŋggaid viežžat sus. Váldit. Mis dat vel lea, orui leahkime, hä? Lea vel guoktelakit. Galggašii vel buoret diŋgga. Mii sii bissuid. Mis dáppe lea go nu dievva. Ha? Nie. Ja mun áiggun Tetrisa spillat. Na. Dien mun gal, dien dárbbašan. Dien mun gal eai dien. Duon mun gal sáhtán seastit. Ei, muhto lea nu. Bálkestit dien. Bidjat duon suoji ala. Duon suoji bidjat ala. Nie. Ja de, mii dieppe lei die. De mun viežžat sus dien diŋgga. Duon. Ja, oi, mun válden juoga. Mii de mii. Gos dat lea mu duol? Nie. Maid dien ferte váldit mielde olggos, dien vel divrras. Dien maid dárbbašit. Ja gal lea buorre. Nie. Mun bálkestin mu iežan bissu ja dat gal boahtá ruovttoluotta, dáhkádusain boahtá ruovttoluotta. Dál lea, hä? Joo. Gal son boahtá dáhkádusain ruovttoluotta. No. Galggašii beassat heakkas olggos. Amma mun gal dáppe olggos, hä? Ja. Dieppe leat olbmot váktemin. Ovttarjá buollá nu ain. Ja go olmmái vurddii mu dieppe gealláris. Joo. Ja Máremin dáppe lea soamis vuordime. Duollin. Dáppe soamis vuordime. Duollin. Nie, mus lea dát oaivesuodji, ma dát, eai go mu gotte ovttain luođain. Oi, nu gostege. Dulvaballain. Ai, dat lea duohken, dat lea mu duohken, dat lea mu duohken. Dieppe leage. Doppe lea duobbiast. Bessen gal. Uf. No, ii leat maid mus riehpáža, mun godden. Dat lea alimus hoavda dat, bossa dat. Siddisiet. Divno váivái. Ja de vuovdit dan siddisiet diŋggaid. Dain nu hui ollu árvu. Ai, mun dárbbašan, mun láven dakkár diŋggaid, na, dárbbašan mun gal rievtti mielde. Suoji, oaivesuoji mun gal vuovddán, ja váivi, ja váivi mihkkege oaivesuoji. Dego ii mihkkege. Dán. Gosa mun dán olbmá báhčán? Okei. Ojá, mun deaivan diehko. Ain gal sil fai dát lea billahuvvan, muhto dát lea billahuvvan, mun deaivan diehko juosat. Ja vuovdit dál dán Adidas oaivesuoji. Ja gal dies haddi. Buorre haddi. 50 000. Vuovddán mun dien. Dás lea sul 50 000. Juo, ja mun seasttán, ruđaid mun bijan eret. Ja bávkkanasaid mun gal nai seasttán. Ja gurret dáid vuovdit. Gos diet lea? Dain vel buorre árvu. Dien, ja, go mun dies váldit duon eret. Nie. Dien mun nai vuovdit. Das árvu, ja sil lea nu buorre árvu. Mun gii lean dohko vuovdit. 200 dakkár. Nie. Dáid mun seasttán, ii su dat cáhket. Gurren dá lea dáppe. Dien váin buorre eret. Dien vuovddán eret. Mun minkis bákestimme dan mu sarvabivdobissu eret. Dien, dan bissu mun sáhtán vuovdit, rievtti mielde dieđus. Dohko blokkii. Dien bissu. Dien mun gal lihkus sáhtán vuovdit. Gea dás árvu. Ii. Sim veahá. 50 000 das. No niin. Diet lea suohtas munnje. Mun geahčan dies árvvu. Vuovdit daid diŋggaid álggus. Sáhkit. Vai mii dás árvu? Dá, vai dá mun sáhtán vuovdit, das duokkár mearka. Ja dás, dá lea spealli, mas mun goddin, dás ii leat dakkár mearka. Mis diŋgga mis spealli lea, ieža válddán sisa dohko, de ii mana vuovdit. Duolle dan hatte. Inge vuovdán. Nie. Ja diekkár mus, diekkára ožžon. No niin, de. Mii váldit dan ollu diekkára. Nuppi. Nie. Eai leat vuolgit. Ja go mun sáhtán diekkár sarvabivdobissu, ruošša bissu. Ii leat. Válddán iežan bissu. Joo, na mii bidjat daid eret. In mun dárbbaš dohko iežan bissu váldit. Dá lea dakkár. Dainna lea sarvva somá bivdit. Nie, ieža mii gávdnat diŋggaid. Dohko mii váldit. Diekkára. Nie. Lámppá diekkára mun in dárbbaš. Dies lea diekkár buorre ja duokkár. Ii, gos dat lea pistovla hoiddu? Duol. Nie, nie. Ja de optihkka dasa, nie. Nie, nie. Siste, aha. Aha. Duolle. Nie. Ja dat lohká ahte ii čága dohko. Son mun bidjen dakkára. Nie. Optihkka. Nie. Go lea 30. Die. Nie. Maid dii hálit miella sivait? Ó, in ipmir. Hää? Maid dii hálit mii dahkat? Lea gal limas hommá. Ja maid gillu, mun in dieđe, oasttán dáppe. Diekkára válddán golbma, guokte. Ovtta diekkára ja ovtta diekkára, nie. De mun in dárbbaš doppe oaidnit. De válddán dá vástihus. Ja sitten nada. Hää? Ja dál lei. Maid dan, dan ii gávnna. Dá lei gal limas. Diesa gullá. Duolle. Nie, de. Ja mun sa vistin ka mielde, joo, ja mun bidjen duohko. Ortnegis. Ja mii vuolgit, váldit maid luođaid mielde. Lehkos mis diesa, manná go dat go mis dá lei luođaid, dat boaivvá buorbmuin luođaid, duot. Fuff, lea divrras. Ja, ja ii sa die mihkke. Nie. No niin, de. Duo muitte divvut. Ja mii oastit oaivesuoji. Dá lásta lei oaivesuodji, liikká ollu dat lei. Ii gal dáppe, dat lea fiinnis. De mii mannat oastit, duolle jo. Mun gal dat lea dietni. Lea fiinnis. Joo, geahča. Duolle din olema. Ja, mii gal duosa vel bidjat. No. Nie. De. Válddestit ovtta diekkára. De dievvá diet. Nie, buorre. Buorre, de mii mannat duoppe de. Mun in dieppe leamašan. Mun in leamašan duoppe. Jos mii mannat diehko, vai de. Go dat mannat. Dieđusge diekkár čoavdaga mii dieđusge galgat váldit mielde, mun in gille álgit čoaggit, viežžat. Ádjána nu guhká sittastit čoavdagiid. Gearggan mo hivssegastit. Joo, joo. BRB. No niin. Nyt. Ja dál diibmu. Mun oainnán soames munnje čálii juoga dáppe, dat eai duođa. Sii niegain. Sii niegain, niegain sávven. Guhkki gal dat bissu. Davai, duohko ain regai olbmot. Davai, ne bohtet. Joo. Aika haktu. Joo. Manná gal dieđusge dohko vuollái. Gal bávkkanasa mus lea vel. Guokte. Duolle in goit deaivan. Gosa manai? Ja, ja. Ja lei dat buorre dievva. Lihkkogastin stuorra magasiidna, magasiinnas mus čáhká 30 luođa. Mun gehččen jápmán mo dan. Gurre magasiinna. Ja ii leat deaivan mu suojege goit. In vel ollesta soahtat. Ja de mii vel, in gieđa ordnestit. Ja sávvat dáppe, dáppe olbmot. Gea, dasa in mun juo áiggo soahtat. Albma buorre. Level 36. Veahá buoret mun lágan okta nai. Nie. Mii gal váldit dien mielde. Ja. Ja lei, oi, nu biddjot dan njuolga gieđa, doallá gieđa nie. Mus dal lea bugga, muhto dal lea duos mus bugga go mun spealan, mun doalan njuolga gieđa. Okei. Ja mii ahte lei olmmoš. Mii leat. Geahčan olbmás makkár luođat das leat. Ja geahčan buoremus luođat mat dien bissui gávdnojit. Nie. Geahčan buoremus luođat mat bissui gávdnojit. Bihká dainna go mu gottii. Na dalle dál guokte sisa. Doppe leat ain olbmot lehket vel olu. In mun divo dan gieđa. Nie. Dál lea ain dat giehta, dat giehta lea čáhppat. Ja. Pistovllain mu gottii. Ii dal. Ádjele. Ai. Mii sáhttit duon geavahit dassá go diet nohká. Juolgi, nu giehta. Guokte dievva magasiinna. Dieid gal mii bálkestit. Makkár. Gos mii dal oaidnit? Dá, ja. 45 kilo. Joo, 32. Measta 10 kilo lea iešteaddel bures. Ja máhtán veahá johtileappot viehkat ja lihkkat go mus ii leat nu alla deaddu. Diet uksa lea gitta. Oi, oi, oi. Diet uksa ii goassege, dat ii leat gitta go olmmoš álgá dan, go dat namalassii dat raid álgá. Dat lea soames gidden nu, soames mannan dohko sisa ja gidden. Ja, dat lea siste. Ja dál rabas. Dá lea gal Dá lea gal báiki gos mii, ja, amigo. Joo. Hä? Okei. Ii, muhto muitalii. Dát maid dakkár báiki. Duot uksa lea lássan. Ja dárbbaša vuos váldit divrras čoavdaga. Ja dáppe hui divrras anolaš diŋggat dán lanjan. Joo. Nu mun lean árvvi muitalit. Ja dál de beassá heakkan dát bolggas fas. Ja mat dii darván speala, hä? Ii, uf. Duosa dahkat. Nu. Ja, nu, dá juohke. Ahte mus nohká, ja mus go liige dekka duol mielde. Ja dat lea suddu ahte ahte duoppe lea dat almmuid háve siiddiid ja su reaŋggat. Ja dat leat hui buorit báhčit. Level 17. Gosa mun deiven dán olbmá? Geahča mis leat báhčit. Nie, 55 mus. Dás 47. Geahča gal lea, gal leat. Gal lea dievva. Váldit dien. Báhčit mus oaidnit. No ja. Gosa mun dán olbmá deiven? Lei somá diehtit. Oho. Olmmoš olggobealde. Olmmoš olggobealde. Die manai. Duo lea. Dego mii lei? Dát lei nu heajos bissu. Lonuhit bissu. Váldit dan nuppi. Ja. Das nu heajos luođat. Buoret mun geavahit dán. Das buorit luođat. Oidne go baktá golmmas. Gosa dal dat manai? Ja, dát ruošša spealli die. Na, maid dá mii dahkat? Dá vuollin. No go ii leat gurut bealde vuollin rukses diŋga die. Dat leat mu gieđat. Ja man guhká mun nagodan doallat. Man guhká mun nagodan bissu doallat. Gosa manai? Duot lea ruoššalaš, ruošša spealli. Okei, dá lea gitta. Oi, diekko olmmái. Veháš vuordit. Dassá go mu, buorre eahket. Ja lea albma sniper gameplay. Sarvva bivdá oainnat. Diet lei soapmása oaivi. Diet lei dábálaš ruoššalaš. Ja hei, Lipido, ii leat beassan, vai mun lean speallan, ja buorre eahket Juusef Kuhmunen, ja in oaidnán dat leat čállán. Easka oaidnán. Ja hei, Lipido. Dego ii leat beassan oaidnit, doaloin, okei, ii. Ii leat beassan oaidnit go mun spealan SnowRunner. Okei, die lea okta. Ale vai, okei. Ii, gosa manai, ja de duohkái. Die manai, ja. Eai sii dieđe rupeat luvvon. Dá maga streama buorit. Mus duoga rukses, dat mus dakkár mii muitala ahte makkár dearvvašvuohta streamas lea. Dáppe gal lei soahti, muhto gos dat leat dat olbmát? Ja ii beassan ges oaidnit go mun gessen ovtta Hiace. Toyota Hiace, mas lei láibbit dievva bagáša. Gos dat leat olbmot? Ja gos dielge? Dii lusa dávvas ruoššalaš. Dulen, ja spella The Pro Runner. Ja. Gal mun sirdden nuppi toardnái. Mun duop siste leahkit easka okta ruošša spealli. Dat mun duoko vuorddán oaidnit maid dahká. Geahččalit go badjel okta golmmas. Ja dáppe mii veahá Tetrisa speallat, nie. Ei. Mii gal bidjat duohko. Okei. Sano diekka. Nie. No niin. Váldit veahá vaseliinna njuvddestit bahtii. Vártavail gaskit. Ja gulli dáppe áddjá sime. Ieš ii oidno go dáppe gostege. Muhto lei duo ruošša spealli mii duoko manai. Leago dat doppe siste? Gos dál? Die lea, jáhkán, alimus hoavdda verde. Dulen. Hei, hei, hei. Ii oidno gal dies gostege, duoigo gal čuožžu, jus die lea geađggi duohken. Die lea, manai gal, die lea. Ii. Juo, ii. Okei, mun sáhtán olmmoš dáppe, okei. Gosa lea mannat? Nu lávkka gurret. Mun lean dat nu steamppu olmmái. Dáppe olmmái, mun duo soiten goddit, dá leat ain dat ruošša reaŋggat, dat ain vel báhčet. Vel buorit báhčit. Siiddi sin reaŋggat. Dál bohtet dan. Dál diehtá mun doppe. Bissu. Dá ba dáppe dábálaš olbmot, speallit. De lea nu go AI-botta ahte ruoššalaččat mat doppe. Dulen. Ja, ii váccege just. Na dahká, mun dat ii vácce, oainnat, gaskka ruovttoluotta. Gánnáha vaseliinna njuvddestit bahtii. In mun dárbbat. Doppe lea veahá vaseliina leahkime. Ja mun gal birgen. Gottii soapmása dáppe. Dál dat ruoššalaččat, ruošša alimus hoavdda verddet. Dahká, na geas leaš mihkkege maid dárbban. Duon válddán mielde. Ja. Mun viegan bajás. AI-botta die lei. Dáppe lea nubbi vel. Sus veahá stuorralágan bissu. Mii diel? Mun geahčan mii diel. Viibi. Gal mun lean Hunter speallan. Máhtán sarvvaid bivdit. Maid de jietna mii gullo. Doppe bealde guhkkin, ahte dakkár nibba maid galgá deaddilit. Die lea bissu maid mun gullen. Maid doppe guhkkin, doppe bealde nibba maid galgá deaddilit. Ja maŋŋel go deaddá de rahpasa okta uksa duoigo. Dá lea dievá vuolde. Bunkeris. Rahpasa okta uksa. Gullo soames mu vuolde. Gullo beasságe mu vuolde. Beasan gal olggos, mun livččen beassan olggos jus mun livččen viehkan, he? Mun gullen dego beassat dáppe mu vuolde. Beassat dáppe mu vuolde. Oi. Jon. Juste vaseliinna bahtii, soaitá geargat. Ain lea gal olmmoš. Gearggango mun olggos? Ja alimus hoavda lea dego mu vuolde dáppe. Doppe guhkkin vuolde bunkera siste. Dego lei mu vuolde soames lihkasii. Lei dien alimus hoavdda reaŋga. 8 sekundda vel, ja de jáddai. Helgera jo. Dulen. Dá go dál. Dál gullo. Ii leat mu bajábealde, aha. Jáhkán duoigo čuožžu. 8 sekundda lei vel. Ja diŋga. Okei. Хуйло, хуйло, конец тебе! Ei, jápmen. Dulen, mii go mun sii dakkár. Álge, ja in geargan olggos. Ja dá manná de birra. Nie. In go mun dárbbaš? Ai, mun dárbbašan gusto. Ja balan, olmmoš mu badjebealde. Ja mus lea sarvabissu. Ii leat gulli beassat, dat lea doppe mu badjel. Dan bunkera alde. Ii leat guhká jurddašan, doppe sarvatoartna alde. Doppe ii leat olmmoš. Helgera. Mun dáppe lean dán albmá ovdal. Dagan dan, gos dat lea mu lávka, ja dat. Nie. Ja sávvat dáid dábehtet gal ja mus ovdda vierdet. Ja, jo. Muhto lei De lea rona diŋgga vuolde dieđe. Ja. Dat lea Sámi allaskuvlla duohcci oahppan ollu vihtta čuoggá. Dál lea vissa gurret dahje. De bođii toga just. Mun lean toga mielde beassat olggos. Doppe mun lean easka doppe siste. Mun geasan, lea mu badjebealde báhčá. Leahkit doppe. Ja gal die lea ge. Dieppe lea olmmoš. Válddán, ja mun viegan birra. Ja mun beasan togain olggos. Guhtta, ja mun sáhtán baŋkkulis mun adda heahtái. Dain hui buorre árvvolaš diŋga, dain mun go easka lávejin. Duot dat sádde dan munnje. Die lei ge. Uf, mun ballájin. Velgre, mun suorganin. Dat lea toga siste jo, olmmái vuordime. Huf, dáppe suorggahii mu. Dat ii lean, dat ii lean dábálaš olmmoš, dat lei ruošša spealli. Na jo, dábálaš ruošša spealli. Jáhkán lea veahá dobbelis. Doppe duohken. Ja sano, dat ii leat, ii leat dat álge pog, dat lea juoidá. What? Dien mii iskat, vai diesa gávdno juogalágan sámegillii, pog, mii dat lea sámegillii? Pog. Urban Dictionary. PogChamp. Pog. Mun geahčan mii PogChamp mearkkaša. Ha, excitement. Jaha. In mun dieđe. Ai. Mii lea upprymd? Hype. Hypelle. Hypelle. Ii dat gal. Hypelle. Sáret. Ja. Muhto dat lea, mun in riekta gávnna sániid, muhto upprymd dat lea, dat lea, muhto mii eat oainnat ná daga ge. Hirbmat lágan bargu dat. Upprymd. Mii lea suomagillii? Ylöspäin. Ja. Muhto dáppe láve muhtumin gávdnat eanet. Pajaskulij. Ii, dat lea oainnat anársámegillii. Na dárogillii. Upprymd. Ja innu váttis. Upprymd. Ii. No, spänt. Spienta lohket dáppe davvin. Pirvela spienta. Ja, mii gal gillet dasa bidjat áiggi. Pirvela spienta, mun lean pirvela spienta dien diŋgii. Nie sáhttet dáppe nuorat dan lohkat. Geahča, man olu ruhta bođii váksedagga. Ja, mun gal jurddašin maŋŋá dat dieid gurret. Dál mii geahččat, mii geahččat makkár bissuid mun ruoššalan manne. Maid mii dainna bissuin sáhttit dahkat. Diekkár dat lea. Mii dahkat ná, mii vuolgit seamma báikái ja reservii vuolgit dohko viehkat. Nie mu bissuin. As vai optihkka, ahte sáhttá de sniperastit dieinna. Makkár son bálká jorgaleaddjis? Muhto dat han gávdno dieid, leago dat Suoma vai Ruoŧa, gos dat lea bárdni, mii lei dahkan Minecraft sámegillii. In gal dieđe. Mii PogChamp lea? PogChamp. Muhto dál lea Konrad Nielsena beare sátnegirjji váldit, diehtit beassá das dohkket. Muhto dat gal Konrad Nielsena sátnegirji, dat gal dáppe dain listtuin. Dat lea dieđus vai njuolga čállit, mii han dat sáhttá de leahkit. Mun geahčastan leago dat. Translate. Ruoŧa. Ja. Dahkat dan. Ja. Henrykt, dat lea oainnat halle. Ekstatisk, dat lea. Extas. Lihkahus. Lihkahus. Na, mii diehtit. Juo, dat gánske munnje, TV-ođđasiin lei, vai leigo NRK Rock City lei reportáša birra. Dat lea Minecraft jorgalan visot sámegillii, visot menya ja visot dan systema jorgalan sámegillii. Sáhttá namalassii válljet sámegiela veršuvnna Minecraft. Lihkahus. Poglihkahus. Dat vel gal, gal. Gos mun lean? Vai mii bissu lea mus. Dat veahá unnaš optihkka dáppe. Golbma lea guhtta. Ja mun sihke beaivvis. In dieđe gulli. Граната! Die lei juoga lihkama, mun vuolggán. Son dán dat bissogat. Helst. Ja ii son báhán suohtiga munnje. Mun in dieđe leago válmma, mun dieđán dat lei bargat mii dainna. Duo, duo basista olmmoš. Ja gal suohtimin lea. Yes. Dulles dan bissui. Akta bissoluođat dás. Dohkkit. Dat mun in dieđe leago válmma, go don dan Minecraft válmma sin dat olmmái. Dat lei imaš. Ii ge sohte badjema leago buollin. Ja mun de garvvas dat ii daga mihkkege. Dat lea dieđus, don ii leat šokti. Dáppe gal lei sohte siste. Dál lea. Duoppe. Measta godden iežan. Dullan, no, darvánan ja rávdit. Ja nohká bávkkanas. Die lea leigga. Mii eai miessi, iežan dál nu hirbmat olu. Mii dás, recoil minus 1. Recoil minus, juo, in mun ádde dien. Ai, dat lea hui stress go boahtá nubbi bálko bávkkanasaid. Dat lea veahá dakkár mind games dat nai. Mat dat diet. Ii dan nu buorre. Dáppe lea nubbi. Juo, okei. Dál lea alimus hoavda, alimus hoavda, juo. Dullan. Spirálbáhci Sámmol. Manne vel Sámmol. Lea gal dá. Orru lea, juo, dál lea alimus. Juo, geahča, dál lea juo rip. Rip ammuni su ja bávkna. Dál lea duos alimus hoavda. Alimus hoavda ja su virddiin duos dakkár diŋggat. De lei imaš gos hista alimus hoavda lea. Birra vuottii ja Sámmol, jahá. Duo maid ba dárbbašin, hollá borbun diŋggat dain olbmuin. Diekkár lea jápmán. Miesttá ja. Miesttá. Dá ii leat homma, maid godden, mii ahte dat lei. Mas dá. Dál lea, maid godden, juo, geahča makkár bissu ja dullan. Ahte die bálkestit. Dá mii dieinna. Dullan, dás oaivesuojit dievva ođđa. Jaa. Sne lea čekka, nie. Jaa. Dat ii lean goassege ordan, ma bovan. Ruošša viidda rásta. Ja, sii lea gis heajumus luođaid vel riebbuhan. Gos dat hista alimus hoavda lea? Mii gal dáppe olliiŋga, hää? Dál lea ain hoavdda diŋggat dain olbmuin. Alimus hoavdda diŋggat. Jahá. Mun lean gal eallán, mun jáhkán dieđusge lean heikkan doppe badjel. Geas dál lea oaivesuojit. Makkár dát leat. Mun in dieđe olmmái lei riebit san vulos, ja lei luoddanan, jahá. Mun in dieđe dat. Dat ii leat nu buorre. Na stáhte, lea geas makkárge. Dál lea olles, jahá. Juste fal. Nie. Dat lea juste oaivesuojit mii lei billuvan. Ii, mii bálkestit ja dien. Nie. Bođii duohko veahá, min dahká. No. Ja no. Goaskinčalbmi gusto. De mii fas veahá Tetris dalle dáppe ge. Veahá dievva. Mus leat seammalágan luođat. Leat. Dat mii gal dieđusge dat leat. Dan elátušakti. Mii go dáppe lea dat alimus hoavda. Gos dat lea alimus hoavda, ii go oidno gostege. Hää, dá lei imaš. Imaš earret, pirvalo. Got mii de dahkat? Gesti gos mun beasan olggos. Yes! Mun beasan dás olggos, dullan. Okei. Jus dal fal iežan gottáhala. Iežan gottáhala dat gávppiin, nugo lohket ruoŧagillii: man inte dör på köpet. Tetris-Duommá. Mun dás beasan ahte Máhte, hállo ahte Máhte duddui ja galgá hui buorre Tetris-máhttu leahkit ja. Dál lea diibmu beal akta. Dii mun spealan, ma go ves spealan. Ja main muhtumin diŋggaid. Main dego válddán seamma diŋggaid, válddán, vuolggán speallat. Speallat ja mun nuppiid olbmuiguin, albma olbmuiguin. Geahča galle báhtter mus dása telefovdnii báhcán. Ó ja. Tetris-Duommá. Ja, lissa dat fáttia suohta, juste. Váttis dat diŋggaid dál cáhkit deike. Dullan. Duot cága sáhttá, ja. Got mii de dahkat? Gal dat cága duohko. Mun ferten ná de, ja, nie. Ja dieđán, dás mus sáhtán bidjat, mun sáhtán diesa, sáhtán die bidjat. Buorre, dien mun sáhtán vuovdit. Duon bijan muhtin duokkár, nie. Dát lea dat stuorámus bargu. Oažžut visot diŋggaid čáhkat. Sutnje vel. Geahča. Ja dát lea mus suojit. De vázzen mielde olggos. Tetris. Got dat manná, makkár Tetris high score ma láhkán. Diesa čáhká duokkár, nie. Ja dás lea ládan dáid. Dá lei diŋggaid, dá lei eža diŋggaid, maid gal dáppe váldit mielde. Dá lea váldit ebbua. Nie. Dá mii dáppe, dá mii gal váldit mielde. Dullan. Mii ahkkahan Tetris speallui, vai mii ahkkahan veahá deháleappot go Máhte duddut. Mun geahčen ahte manná gal rievdadit nama. SS. Spirálvuohcci Sámmol SS. Muhto mun sáhtán bidjat SS, muhto de sáhttet bánnet mu, go mun oaivvildan dakkár. Dan nuppi máilmmisoađi Sáksa. Sáksa gulai sága, botnjasuvde. Duolen dat áhčáni. Muhto internet ii dan doaimmat. Sáhtán doallat, ehkä sáhtán doallat dakkár Escape from Tarkov Tetris-oahpu. De bissu mii váldit mielde, juo, juo. Ja dás in vuos váldde dakkár suoji. Nie, ja divvut álgguin die. Ii vuolgit rámbustallat. Váldit duo suoji mielde, min vázzit doppe. Nie. Muhto dan mun gal vuovddán, dan mun dárbbašan. Ii son riekta duot buorre bissu. Mun duo bijan duosa, no. Ja mun dárbbašan dakkára, joo. Dakkára, okei. Ii makkár vuovde, mii makkár oastit. Dien. Čáhká go? Joo, čáhká. Okei. Nie. Ja gosa mun dien magasiinna, gosa mun dahken dan magasiinna? Die mun bijan beallái. Duoid mun válddán mielde. Mun seahkkan dan magasiinna, gosa Duolen, mun makkár lávkii mun luiten die leage. Oastit vel, mus lea, muhto gal sáhttá leahkit, de lea, okei. Váldit visot duoid, dat maid ii beroš, dat mun galggan dušše golahit ruđaid ja bissoluođaid. Álge. Mus nu ollu bissoluođat, de lea buorre golahit eret. Viehkat doallat dat niibbi siste go viegan. Báhčá niibbi doallá siste. De oaidná heajos bissoluođat diet. Dan mun válddán eret doppe bissu siste. Mii ehkä, mun sáhtán diesa veaháš buorebu dohko, lea mis recoila. Dieđusge ovcci. Lea dat RK, RK-2 mun dárbbašan. RK-1. Ii go mun seakkan mii RK-2. Dálge. Dat lea hivvi buorre. Nugo Sárevuomis lohket. No. Hivvi buorre diŋga. Mun sáhtán ehkä doallat Tetris-oahpu. Nie, aivan hyvä. Ja dies mii galggan oastit suoji. Dakkár suoji. Gos min dal gávdná? Ragman. Ei ole Ragmanilla. Mii háliidit dakkára. Muhto ii gávdno gos dan oastá. Duolen. Dat ii gávdno gos oastit gostege. Mii lea buorre kuntan. Ei ole hyvin kunnossa. Lea go mus dáppe dakkár suodji? Ja dás lea válmmas suodji, min dušše nu bálkestit duosa, nie, de lea dat válmmas. Ja manná ahte dás lámpu leahkime, min dušše sirdit nuppi beallái duosa. Nie. Dás dat njunnegeahči duot. Ruđaid. Leat go mus jo ruđat? Okei, min dahkat ná. Gávdno dies veahá buorebu njunnegeahči, unnudit recoila. Guhtta mus dainna ge buorre. Dál ge min geahččat. Recoila 69, aha. Min bidjat duosa dakkár, mas dálde. Recoila 65. Mii lea mii nu heajos recoila addá. Ja mun gal, dat dohkke, dat dohkke. Min gal gávdno dat. Mii lea, mii makkár oastit, diet. Diet. Ja dat lei duot. Nie. Ja dás, nie, die váldit eret. Nie, eai ge. Gos dat diet lea? Ja ruoktot. Katsomaan nyt. Dasa bidjá vihtta. Ja de mii váldit dakkára mielde. Ja gal lea guhtta. Vihtta, guhtta. Nie. No nyt. Nyt me hyökkää. Hyökkäämään nyt. Nie. No niin. Ai, minne hyökkäät? Váilu mis dat jugistit čázi. Mus ii leat mihkke mii borrat. Viski, go sáhtát? Mun sáhtán váldit viski mielde jugistit. Nie. Muhtin juoga borramuš gávnnan. Recoila ran. Ja dakkára mun dárbbašan. Dat ii leat mihkke, dat gal mii sáhttit raidas mielde borrat. Dulen. Dulen, jag behöver ju mat, grabbar. Dulen, dieđán maid dakkár, maid. Nie. Joo, de dieđán. Ja min jugistit čázi lassin. Dat go nu go vihtta nu plohkái. Nie. Dulen, grabbar, nu drar vi, va? Ja min jugistit viski go min ollet dohko. Ehkä min vuolgit dá viehkat. Ai, na man guhká bissun dien viskiin julggiid alde. Sáhtát sihtat Johannes Maraisen čállit sohkagirjji. Escape from Tarkov sohkagirjji. Dat lea gaming-sohkagirji. Ierat olbmá mii leat dahkan die Minecraft sámegillii, ja dat háliida sohkagirjji, na dat gaming-sohkagirjji. Ruru Erasmus, dat gal lea fuolki duos rastá, Ruošša bealde rastá. Goaski dieđát mii Gustu Tetris-Duommá lea vielja dat. Ja soai duo ja sudno, dat gal leat dakkár easkašaddan, no, dat gal mii easka gávdnan sohka, no, dat ii leat nu ollu sohka dáppe. Ja dat lea easka gávdnan su sohkavuođa. Muhto ii vel dieđe gii dat lea dat su belát. Ja nu ja nu. Åh, Dulen, är du kusin med mig, va? Ja, vi är nära släkt. Vad menar du? Vad menar du med första kusin? Jaså? Dulen också? Oscar. Lea Oscar, Oscar namma. Oscar geahččan die mu streamaid, de lea oahppan Dulen, dat lea sámi sátni, Dulen Oscar. Na, dat lea nie namma. Jaså, vad heter du då? Ja, men de kallar mig för Dulen Oscar, det är mitt släktnamn. Du vet, jag är uppvuxen på Lappkärrsberget. Nordöst om Stockholm, va? Dulen, grabbar, vi fick han. Dakkár luođat dat leat. Váilot nu, viski váldit. Na, de olbmát. De min vuolgit. Ahte ná dahkat. Geasti mii lei. Álgá čuovgat ruoksadin just ovdal go áiggun báhčit olbmá. Nie. Eai ge dat oainne. Juo, ja mii just dielde gullat olbmot. Ja mii just veahá ovdal go báhčen olbmá. Dahje dat lei álgán čuovgat ruoksadin. Kan doppe olmmoš. Jopa lenk. Ja gal lea ruošša sniper. Just die already! Dien, godden go mun ovttage olbmá? In. Geat leat dán uvssa rabas. Okta bávkkanas vel. Jus dáigo, dat lea nurkkiin dáigo, jus dat seainni duohken. Doppe lei soames báhčimin. Ja, mii han. Ii go jáme? Ja, go jámán. Deliramos lea guokte. Duolen. Duolen, grabbar. Jo, nu må vi söka dem här, jo. Deavddán. Okei, mus viimmat nohkan dat mu suohtas. 15 go báhčán. Ovtta diekkára mii gal fertet vel deavdit. Bávkkanas birra. Álo go mun jo dieđán mis heakka lean. Duosa ferte vel diekkár bargat. Nie. Leamaš go vuos hyökkään. Taatarin pojat. Jaa. No niin, pojat, pojat. Somá go válddit buorre. Okei, lei valmis mielkki orrut munnje, lei buorre. Okei, manná lea. Hommegat dás lei. Mii váldit veahá, borrat veahá luosa, mii lea. Ja, dat lea surströmming. Jag går lite surströmmingspremiär. Dás nohká olbmás luođat. Danne gal dat ii báhčán. Ja gal danne go jámii. Nie. De ferte dan magasiinna veahá deavdit, de pis luođi. Kan de, jus mun sáhtán, gamermánát. Gal lei fiinna namma. Recoilerán. Dál manai fiinna bissu. Aivan hyvin. Ja dat lei juuri guoros dás susta. Hä? Ja. Báksti diettemehke, mii gal veahá juissa váldit. Dahká ain ná dahkat, go mun easka válden dalle dálkasa. Go brubi diekkár spruhta čuggalin gihtii. Recoil. Das dat fiinna namma. Mii dál manai, dat nie dahká. Ja. Duolen. Dodjen ges julggiid, go haskin láseráigge olggos. Ja mii gal sáhttit oksiriidit doloit. Eai leat ovdal. Nie. Sáhtán veahá Tetrisa speallat dás. Nie. Oi, nu giepolbma. Stopp. Gal mat leat. Beasan dárbbašat iskat. Yes. Yes, dál nu olu. Diet buorre, mun dojan de juolggi. Ja dat galgá veaháš olu namma. Dá lei gal leamaš dáne, muhtinlágan feasttain bensiinna, bensiinna mii gal váldit. Sáhtán vásttit. De, beassat dal dás olggos. Váldit pillariid. Dat oaidná maŋŋá, sáhttá na 14 beaivvi sáhttá mu streama geahččat. Seastá 14 beaivvi, das oaidná, sáhttá oaidnit dan chatta nai. Muhto seastá vist nama. Geahččat lea gárvvas. Dáppe áigge. Ii, duolen. Dat ii lean alde. Ja dán ii mana máhccut. Maid, dien ii mana máhccut? Dien goit manai máhccut. Beassat veaháš Tetris speallat. Guhká mus bistá duot? De mii hyökkehit. Sávvamis beassat dál dás olggos. Galgá leat ruoná suovva. Oidno go ruoná, duolen oidno ruoná suovva, há? Ii. Vel veahá vuoiŋŋa váldit. Beasan olggos. Ii dieđe. Dál oaidná maŋŋá máilmmi. Duolen go duot lámppiin daid nalde. Ale de maid mus vaseliidna binnáš juhtus bahtii. Olmmái lea mu ovdalis. Gullo gal nuppe bealde duoppe, juo. Ai, muittán suohtimin juo eanes kuntoon. Sáhtán jápmit, jus dat vel deaivá mu bures dat olmmái. Manne dat ain mii duot dahket? Duođai gal olmmái jámii. Sálvá, muhto gosa manai? Die lea. Vuoi, nu go mun duššen. Ja, ja. Ja lea beaivvi doppe sovttime. Dál lea gal šat máhte sárdnut sániiguin dat. Iso joba han juoktage. Dá lea ruoššalaš die. Dan mun gal ferten goddit. Gos dat lea? Gosa manai ruoššalaš? Скупщику всё продам, ну, Dál lea gal. Шалава. Ahá. Mun vissa válden juolgái veahá oranis. Bere, Joseppe. Mus gal lei viimmat juolggis juoga. Okei, pillar, duolen. Dahkat nu. Duolen su diŋggat. Dáppe han de, dál mii ságat Tetris-spealu, olbmot. Geahča, duolen de lei čoaggán diŋggaid. Dien mii bálkestit, dien. Ja de mii ságat Tetris. Dien mun in, jaha. Dasa ná dal álgit dahkat. Hei, hei. Jaha. Ja. Dien mii bálkestit. Ja. Na mii vel? Dien sáhtán bálkestit, duon mun in gille seastit. Mii vel? Mun dasa válddán su suoji. Nie. Ja duon mun bálkestan, dego dáhkádus buktá dan ruovttoluotta. Oi, geahččat su suoji. Duolen, dat ii lean nu suohtas báhčit. Dien mun in dárbbaš. Duolen dál. Dien mun in gille váldit. Soahpá dán pro gamer-hommái. Gosa mun dal, duolle veahkkin? De mun bálkestan. Ja de mus lei. In bálkestan. Dien mun gal in bálkestan. Dien. Dien mun in gille váldit. Dan mun in sáhte ná dahkat. Juo, mun dal sáhtán. Dáppe lea bissu, gos dat lea? Duolle, ii. Die. Duo. Nie. Dá lei eará mus. Ferte ná dahkat, okei. Nie. Ferte čiehkat daid mu diŋggaid. Olbmot eai gávnna. Dál lei duolle mu bissu, mu lávka, mu viekkár, mu duot, juo. Lean váldit daid. Dán. Duon mun bálkestan eret. Nie. Uf. Jáhkken die lei olmmoš. Nie, de. Makkár girjji lean gávdnan? Muittán maid mus lei veahá heaitit Tetrisa speallat. Juo, njeallje riebu mun godden. Ja boahtá dal stuorámus váttisvuohta, oažžut visot diŋggaid čáhkat dohko. Jáhkán dat álge hutkat veahá diŋggaid. Jaha. Na mun gal dál odne juo gearggan eallibiivaide, ahte dál mun manan dál nohkkat. Beasan jurddašit eanet namaid. Gea man ollu bissuid mun gávdnen. Aivan hyvin se meni. No niin, kuulemma sitten. Joo. Niin se on. Duolle leat olu ruskkat. Joo, aivan. Ain leat maid.